Nĩ saa sya Vilingi wa Maũvoo. Vilingi wa Maũvoo. Nĩ mũthenya wa kelĩ wa mwei wa 12. Nĩna wĩkwatyo kana nĩwatinda nesa. Ndiũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũsakũa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, kwĩthĩwa kĩsese kyaku kya ũkũmanyĩthya kĩla ĩvinda. Nĩũthokya tũmanyĩthye maũvoo tondũ mekĩkie kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba na isionĩ ingĩ sya nthĩ ya Kenya, na tũikunĩkĩla kĩla kĩendee masindanonĩ ma World Cup. Ngatwamba ũkũnengeleelya ala tũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Mũsumbĩ William Ruto kũũngamya wĩa makomishena ana ma nzama ya IEBC na kũseũvya nzama yĩ mwanya ya kũmathiana. Esilĩlw'a 14 ma ũng'ei kwĩkĩwa mbĩnĩ mũsyĩnĩ wa Masakũ maikonanw'a na kũnyamaasya ene nthĩ isionĩ kĩvathũkany'o. Aandĩki 51 ma mĩvea kĩvathũkany'o silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza kũĩthw'a kĩthitũ kya wĩa kwĩ ũmũnthĩ. Na nzama ya kũandĩka alimũ TSC kũweta yĩkĩte mũsitalĩnĩ wa mbee kũandĩka alimũ ma junior secondary mwainĩ wa mbee mwakanĩ tũendete. Vilingi wa Maũvoo. Nĩnaũkethya na naũthokya. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda etwalũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na tũyambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwaũngamya kuma ovisinĩ makomishena ana ma nzama ya ũnyuvani na mĩvaka, evo mũnini wa mwene kĩvĩla Juliana Cherera, Irene Masit, Justus Nyang'aya na Francis Wanderi, na kũseũvya nzama yĩ mwanya ya andũ nyanya kũkunĩkĩla mĩtuo yoo ĩvindanĩ ya ũnyuvani mũnene mũvĩtu. Kũvetangwa kwa aa ana yu kwĩoneka kũyoyothea mĩatĩanĩo ĩla ngwatanĩo ya Azimio ĩvanĩĩe kwambĩĩsya Wakatatũ wa kyumwa tũendete mũsyĩnĩ wa Ilovi, na ĩla Raila Odinga wathingĩlĩla ĩkeethĩwa yĩ mĩvyũ kũvĩta ĩla yonthe yaethĩwa ĩtina wa maũnyuvani manene. Mwandĩki witũ Benjamin Mwaka nũkũelesya. Sauti. Na ĩndĩ manyĩthw'a kana maũvoo asu nĩtwĩthĩwa tũiũnengeleelya tũendeeyete. Tũisonga na mbee nĩ kana volisi vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmeekĩa mbĩnĩ esilĩlw'a anene 14 ma syĩko sya ũng'ei wa kĩthũi ala methĩĩtwe mainyamasya ene nthĩ isionĩ sya Katolonĩ, Kathembonĩ, Isilii, katĩ wa isio ingĩ sya mũsyĩ wa Masakũ na mawĩthyũlũlũko. Esilĩlw'a meekĩwa mbĩnĩ nthĩnĩ wa mũsako ũla ũtwaĩwe kuma mũthenyanĩ wa ĩyoo, na vala mbĩkĩa yu volisi mekĩte mbĩnĩ mĩio myai syĩvo, nzola, mbanga, tũvyũ, sululu, vangi na simũ sya kw'oko mbee wa 100, ndeto ila syaĩkĩĩthw'a nĩ komanda wa volisi Masakũ, Issa Mahmud, o tondũ mwandĩki witũ Daniel Mwongela ũkũelesya. Issa Mohamud, ũla nĩ ovisaa mũnene wa volisi vaa kauntinĩ ya Masakũ, nĩwaumbũla kwa ilungu ya syumwa ilĩ kĩatĩanĩsyo methĩĩtwe maitwaĩĩsya mũsako ũtukũ na mũthenya. Kwĩ ũmũnthĩ maimekĩa mbĩnĩ esilĩlw'a 14 ma syĩko sya ũng'ei wa kĩthũi, ũla wĩthĩĩtwe ndũtwaĩĩsw'a Katolonĩ, Kathembonĩ, Isilii, Kyatia, katĩ wa isio ingĩ ila syĩ vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, na ene nthĩ kũnyamaaw'a mũno maivĩthũkĩwa na kũnwa na syũma na kũvenwa malĩ yoo. Ni ile operation tulikuwa tunafanya wiki mbili katika Machakos. So hizi silaha unaona tulitoa Machakos sub county, haswa area za Kathemboni, Muthini, Legend, Katoloni mpaka Five Hills. Tumefanya robberies ya kutosha katika mji hii, ndio hizi silaha tumetoa kwa hiyo watu. Operation ilikuwa inaendelea mpaka saa 5 ya leo mchana. Ilianza jana usiku kitu kama saa 6 mpaka leo saa 5, na tumeshika watu 14 ambayo wanahusiana na wizi ya kimabavu na watafikishwa kotini. Tutachukulia hawa hatua. Ĩngĩ, komanda nĩwaweta nĩmakwata simũ sya kw'oko mbee wa 120 sya ũng'ei kuma kwa ing'endilĩ isu, vangi, mĩio ĩla meũtũmĩaa ĩvo, nzola, talimbo, tũvyũ twasa twĩ ngalĩko syelĩ, nzũma, katĩ wa mĩio ĩngĩ myai. Leo mnaona masimu ambaye zimeibiwa kwa Wakenya. Na hizi masimu tumezipata huko Mlolongo kwa duka moja, na tumethibitisha ziko 120 hizo masimu, na zote zimeibiwa kwa wananchi kwa mahali mbalimbali, wengine pande za Kajiado, wengine pande za Kitengela, hata iko wengine wa Kisumu ambayo tumezipata hapa, others from Nairobi, others from Matuu, all over. So we recovered these phones and they are under investigations. Some of the victims, we have called them, tumewaita na wamesema vile wamepoteza, vile wamenyang'anywa, na wengine tunawatarajia pengine watakuja, sababu wako wengi. Tunaendelea ku contact hawa ndio waweze kukuja, ndio sasa tufungue mafaili hizo vizuri. Ona ũu wĩ vo, komanda ũũ wa maovisa ma volisi, Isa Mohamud, nĩwaelesya mayĩsa kũtia ĩvia ĩũlũ wa yĩngĩ nginya vala ene nthĩ meũkwata mũuo na maũndũ ma maendeeo kũsyoka ta tene vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Lilikana kana syĩko sya ũng'ei sinaĩ sinaendeea kwĩkathĩĩa mũno. Na tayari tunajua victims wengine. Hata juzi tumepeleka wengine wawili na robbery ambayo walifanyia students ya university. Kwa hivyo bado tutaendelea na hiyo operation, sababu tuko tayari kuhakikisha kwamba wananchi wako salama. Hiyo ndio ile lengo ambayo tuko nayo, na tutaendelea na hiyo operation ambayo ilianza last week. It is going to be on until we make sure that there is sanity. Yu nĩvatonyeka syĩko sya ũng'endili na kũthĩwa kwa ene nthĩ malĩ yoo kathela, ethĩwa ene nthĩ nĩmaendeea na ũkwatĩanĩa na maovisa ma volisi na kũvithũa esilĩlw'a angĩ na ing'endili ingĩ ila syĩ katĩkatĩ wa ene nthĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa volisi katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masakũ. Na maũvonĩ ala nĩnaũnengelelye vau mbeenĩ nĩ kana Mũsumbĩ Dr. William Ruto nĩwamaũngamya kuma ovisinĩ makomishona ana ma nzama ya ũnyuvani na mĩvaka, evo mũnini wa mwene kĩvĩla Juliana Cherera, Irene Masit, Justus Nyang'aya na Francis Wanderi, na kũseũvya nzama yĩ mwanya ya andũ nyanya kũkunĩkĩla mĩtuo yoo ĩvindanĩ ya ũnyuvani mũnene mũvĩtu. Kũvetangwa kwa aa ana yu kwĩoneka kũyoyothea mĩatĩanĩo ĩla ngwatanĩo ya Azimio ĩvanĩĩe kwambĩĩsya Wakatatũ wa kyumwa tũendete mũsyĩnĩ wa Ilovi, na ĩla Raila Odinga wathingĩlĩĩla ĩkeethĩwa yĩ mĩvyũ kũvĩta ĩla yonthe yaaĩthĩwa ĩtina wa maũnyuvani manene. Mũandĩki witũ Benjamin Mwaka nũkũelesya mbeange. Ũthũkũmi wa makomishona ana alei nzamanĩ ya kũũngamĩa ũnyuvani ya IEBC, mũnini wa mwene kĩvĩla Mwandu Juliana Cherera, Irene Masit, Justus Nyang'aya na Francis Wanderi yu wĩ matanĩsyonĩ mathũku. Livoti ya ũkunĩkĩli wa mbunge ĩmakwatisye makomishona aa kwĩthĩwa mekonisye na mĩtuo mĩthũku kavindanĩ ka kũtangaasa maũsũngĩo ma kula sya ũsumbĩ, na yu President William Ruto kwĩ ũmũnthĩ nĩwamavetanga kuma ivĩlanĩ syoo na kũseũvya nzama yĩ mwanya ya amemba nyanya kũthũima na mbeange mũisyo wa mĩtuo yoo na kũnengana maendekethyo ala makomishona aa maĩle kwosewa. We therefore decline to take ownership of the said results. Nzama ĩĩ yĩ mwanya yu yĩthĩwa ĩtongoew'e nĩ mũsili wa makoani kotinĩ wa Vilu, Justice Aggrey Muchelule. Amemba angĩ ala nĩ amemba ma kyama kya mawakili va Kenya LSK, Mwandu Caroline Kamende na Linda Kiome, ve na Matthew Njeramba Nyabena na Colonel Ũthyũ Mweu ya Saced Hamisa Ked, vala Kipet Kirui Emmanuel na Irene Tunda Nkoe nĩmo aandĩki ma nzama ĩĩ. Mawakili ma nzama ĩĩ nthĩnĩ wa wĩa ũũ nĩ Peter Muge Murage na Zamzam Abdi Habib. Makomishona aa ana alei ma IEBC mekonanw'a na kũthi ũvathũkanu na ũavĩthyo wa maovisi moo na kwĩkony'a na ũlei ĩsesonĩ ya kũmbany'a ũnyuvani na kũleana na maũsũngĩo ma mũthya ma kĩvĩla kya ũsumbĩ, maũnyungunĩsyo ala manakwatw'e mbau nĩ nzama mbunge ya maũndũ ma mĩao JLAC, na ĩtina kũvĩtũkĩthw'a nĩ mbunge kwĩ ĩoo. After agonizing for a couple of days away from Parliament, we were able to establish that each of those petitions disclosed a ground upon which each of the four commissioners can be removed from office. Bado mapambano, wamama msilale. Ngalĩko ĩũlũ ya ngwatanĩo ya Azimio One Kenya nĩyaatha silikalĩ mĩtityano ĩteĩsa ũsindwa kana kũũngamw'a na mĩvyũ mbee wa ĩla yakũsĩwa nyuvanĩ wa mwaka wa 2007. Raila nĩwaweta kĩnanda no nginya kine kĩte ĩsaanĩ. Aiweta Wakatatũ ũkĩte ngwatanĩo ĩĩ nĩkwambĩĩsya syĩkalo sya ũneenany'a na ene nthĩ na makambĩa kĩwanzanĩ kya Kamukunji vaa Ilovi kũleana na ĩtambya ya kumya ovisinĩ makomishona aa ana. Katĩ wa syĩndũ ingĩ ikeethĩwa kũkitĩa mwanya wa mĩvĩa yĩũngamĩe katĩ wa syĩndũ ingĩ ila ũkũweta President William Ruto ũendee kwonzya ta nzĩa ĩmwe ya kwĩseũvĩsya nzĩa yĩ laisi vyũ kũnyuvwa ĩngĩ kula nene sya kĩvĩla kya ũsumbĩ ũnyuvanĩnĩ wa mwaka wa 2027. Mr. Ruto wants to rig the 2027 elections in 2022. This is not about the four commissioners. This is about the 2027 elections that could go terribly wrong if we let the Ruto administration get away with the fires they are lighting. On the 7th of December, at the historic Kamukunji grounds here in Nairobi, we launch a public consultations with the people of Kenya to brainstorm on the direction the country is taking. Tulishinda kura hii na kura mingi zaidi, na mimi najua ukweli itatoka. Ukweli itatoka. Ukweli itatoka. Kwa hiyo mimi siwezi kusimama kukaa kima namna hii, wezi wakijaribu kufanya maovu kwa Wakenya. Yeye ameanza vita na sisi, yeye ndiye ametangaza vita, ametangaza vita, anataka kugawanya nchi hii, anataka kugawanya nchi hii, na tunasema hatuwezi kumkubalia yeye. Kũvetangwa ovisinĩ kwa Mwandu, Cherera, Masit na anyanyae Nyang'aya na Francis Wanderi kwatia ovisinĩ makomishona atatũ, mwene kĩvĩla Wafula Chebukati, makomishona Mboya Molu na Profesa Abdi Yakub Gulie. Aineenea kĩkalonĩ na ene ianda maũndũnĩ ma ũnyuvani kavindanĩ ka kũvingũa livoti ya ĩkundi ya ELOG kũkonya kula imbĩtu, Komishona Abdi Gulie nĩwavũthĩĩsye ũkĩwa wa ngwatanĩo ya Azimio wa kana kula sya ũsumbĩ nĩsyang'eiwe. It has been the most transparent election, I believe, that we have had in the recent past. And this is because of the measures that we put in place in the last 5 years prior to the August 2022 elections. And particularly, the game changer for us was the public portal, isn't it? And so that's why we pride ourselves as having conducted the most transparent election. And we hope we will build on the successes that we have had in this election going forward. Na o na ũu wĩ o vo, makomishona atatũ wĩkalo woo nzamanĩ ya IEBC nĩ wa kavinda kakuvĩ mũno, nĩkwĩthĩwa nĩmaĩle ũthyũmũa wĩa mweinĩ wa mbee mwaka ũkĩte. Mbunge kwĩyo nĩvĩtũkĩthisye mũtalatala wa alyũlo wa maendekethyo ma kũsakũa kwa amemba ma nzama ila yaĩle kũnyuva makomishona angĩ eũ. Ati sasa wanabadilisha namna ya wale ambayo watateua makomishona wapya watateuliwa. Hiyo panel ambayo inatakikana iteue wale watu, vilevile ataweka watu yake, vibaraka vyake, ili wao sasa waendelee, ili wateue wale wanachama wapya wa IEBC ambaye itafanya rigging yao ya 2027. Ndilivotia Vilingi wa Maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ Ilovi, nyanĩtwa Benjamin na Mwaka. Magavana elĩ ma tene kauntinĩ ya Ilovi evo, Mike Mbuvi Sonko na Anne Kananu, nĩmaumanĩa syĩko sya ene nthĩ ma Kenya kũnyamaaw'a nthĩ sya nza, na mũno Saudi Arabia, vala makũlya minista wa maũndũ ma nthĩ sya nza, Dr. Alfred Mutua, kwongela kĩthito kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ ala ma Kenya me nthĩ ĩsu ya Saudi Arabia nĩ asũvĩĩku. Anne Kananu aineena kyathĩnĩ kya mathiko ma kumaasya Mercy Sakim nĩwenda silikalĩ ya Kenya kũmulĩka mũno andũ ala matwaa Akenya kũthũkũma nthĩ sya nza, kana agents, kwa kwĩthĩwa mosaa ene nthĩ ma Kenya kũmatwaa Saudi Arabia na kũlea kũmasũvĩa, vala nake Sonko waweta kana ve waĩlu atongoi makathũkũma ene nthĩ vate mĩvaka na kũveta mbee kana kũveta mbee maũndũnĩ ma ũteti na kũkwata ene nthĩ mbau yĩla mena maũndũ mathonokete vinya kana ũtonyi wa ene nthĩ aa. Mboni Mũtĩsya ena maũvoo aa. Mavikĩte kyathĩnĩ kĩĩ kya mathiko, mangavana aya ma tene kuma kauntinĩ ya Ilovi nĩmaendeea na umanĩa syĩko sya ene nthĩ ma Kenya kũnyamaĩw'a nthĩ sya nza yĩvo nthĩ ya Saudi Arabia, na vala methĩawa nzĩanĩ sya ũmanthi, meweta ta ũte ũndũ wĩ mũseo mwene nthĩ wa Kenya kũvika ate thayũ nthĩ ĩno aendie kũmanthĩa andũ make. Na hii mambo ya Saudi Arabia mimi ilikuwa imenikasirisha sana, vile ndugu zetu, dada zetu wanaenda kule wakihustle kutafutia jamii zao, lakini wengi wanarudi wakiwa kwa masanduku. Mercy, najua ni uchungu sana kumpoteza mtoto, lakini sisi kama viongozi wa Kenya, mimi naomba serikali hii yetu ya Kenya, tafadhali, those agents wale wanapeleka watoto wetu ng'ambo, we want to hold them accountable for taking our kids there na hawawachungi. Vaa nĩmaendeea na ũkatha ĩtambya ya minista mũveani wa maũndũ ma nthĩ sya nza, Dr. Alfred Mutua, kwĩthĩwa endeea na osa matambya ma kũtetea ene nthĩ ma Kenya ala me nthĩ sya nza ĩvo nthĩ ĩno ya Saudi Arabia. Nimshukuru Gavana Mutua ambaye sasa ni CS wa Foreign Affairs. Nchi ya kwanza ambaye alitembelea Saudi Arabia alipopatiwa hii kazi, kwa sababu inaonyesha anasikia pia uchungu ile wazazi wanasikia wakipoteza watoto wao kule. So ningependa pia tushirikiane na hii serikali yetu so that tuweze kuprotect watoto wetu. Nashukuru Gavana Mutua, vile Gavana Kananu amesema, amejaribu kuongelea hii ama haya maneno, lakini wakati kina Mweni walinipigia na machozi mengi, nikamwambia Mweni, mimi pia hapa Kangundo ni nyumbani kwetu Mwisuni. Hiyo barabara from Kangundo to Mwisuni inaitwa Kivanguli Road. So Kivanguli was my grandfather. Mike Sonko nĩwaweta kana ena wĩkĩĩku kana aki nĩkũvikĩa na kwĩkĩka kũkonany'a na kĩko kya Mercy Sakim Kamacha na kĩla kyatwaiwe nthĩ ya Saudi Arabia, na kwĩthĩwa mwĩsĩlĩlo mũnene wa ũaani wa kĩko kĩĩ avikie na kwĩkĩwa mbĩnĩ. Ni jambo la huzuni sana na uchungu sana, na tunajua haki itapatikana, justice itapatikana, kwa sababu pia tumesikia mwenye aliondoa, kaa chini mama, mwenye aliondoa uhai wa Mercy pia sasa ako jela, ako ndani, na sheria ya kule Saudi Arabia, ukiua, hata wewe unauawa. Aosa ĩtambya na kũendeea na ũsomethya mwana wa mũtũtia, Mike Sonko nĩwaweta kana ve na waĩlu atongoi ala angĩ isionĩ syonthe makethĩwa ngelekany'o nzeo kwĩ ene nthĩ, na kwĩthĩwa maĩtĩka ene nthĩ kũte maũndũ ma ũteti na mavinda onthe ala mwene nthĩ nũkwenda ũtethyo. Kwa hivyo, sisi tunafanya hii kazi kama kazi ya Mungu. Hakuna kitu mimi natafuta Machakos County kwa sasa. Kampeni iliisha, siasa iliisha, lakini kuna mambo yakifanyika inatugusa kama sisi viongozi. Sisi tunaamini kusaidia wale wajiwezi, unafanya kazi ya Mungu. Sonko, ata iwe Yesu. Ĩĩ, nũndũ keka ti Ngai ũtambũũkisye kw'oko na ũmũkiita na kũmũnenga ũnene kwondũ wa mũsyĩ ũũ, no kana aende akatũtetheesye kwĩsĩla ũndũnĩ ũla wĩtũkwatĩte. Kwa hivyo mimi nasema, shetani ashindwe, nitahakikisha mtoto anasoma. Katika hali ya kuabudu. Kuma Kangundo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũsumbĩ Doctor William Ruto kwĩ ũmũnthĩ nĩwatongoesye ĩseso ya kwĩthwa kĩthitũ kwa aandĩki ma mĩvĩa 51 ala maminie kũvĩtũkĩthw'a nĩ mbunge ya katĩ kwĩoo. Aineena ĩtina wa ĩseso yĩĩ yĩla yatwaĩĩw'a mawĩkalonĩ ma mũsumbĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi, Mũsumbĩ Ruto nĩwathuthya aandĩki aa mathũkũme Akenya kwa wĩananu vala waathana kũthũkũma namo kwĩanĩĩsya mawatho make kwa ene nthĩ. Mwandĩki witũ Joseph Kĩtheka nũkũelesya. President William Ruto nĩwatongoesye ĩseso ya kũĩthw'a kĩthitũ kwa aandĩki atĩnĩka 51, mũthenya ũmwe ĩtina wa kũvĩtũkĩthw'a nĩ mbunge. Aandĩki atĩnĩka 51 katĩ wamo ana maumĩte vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba, ĩvo Jonathan Mweke na ũla ũnatetasya kĩvĩla kya ũgavana wa Kitui, ũsakũaninĩ mũthelu na kyama kya UDA, na Mwandu Terry Mbaika na ũla ũnatetasya kĩvĩla kya kĩlĩo mbunge wa Kaiti, ĩla yĩ Makũenĩ na kyama kĩĩ kya UDA. I, Jonathan Mwangangi Mweke, being called on to exercise the functions of Principal Secretary, do swear that, except with the authority of the President, I will not directly or indirectly reveal the nature or contents of any business. So help me God. So help me God. So help me God. Ĩtina wa mo kũĩthw'a kĩthito, President William Ruto nĩwamakathĩa mũno na kũmakũlya mathũkũme mwene nthĩ na kĩthito wĩanĩ woo, nĩkwĩthĩwa manifesto nene ya Kenya Kwanza ĩnaĩ kũmũthũkũma mwene nthĩ. Congratulations for the opportunity the Republic of Kenya has given you to serve in the high office of Principal Secretary. I will expect every Principal Secretary to work diligently and to work to the best of their ability to serve the 52, 53 million people of the Republic of Kenya. Nĩwamatha kũmakwata mbau mathũkũminĩ moo, aimatavw'a kana mwene nthĩ nĩwe malĩ ĩla nene ya Kenya, na kwoou no nginya asũvĩwe. I want to promise you my support, my prayers, so that you can discharge your responsibilities. And it is my belief that you will do so to the best of your ability, knowing that as you serve humanity, you serve God. The jobs and the responsibilities and the positions that you have been given are not private positions, they are not family positions, they are not community positions, they are positions to serve the entirety of the people of the Republic of Kenya. O ĩngĩ, President nĩwatũmie ĩvuso yĩu kũtavya Kenya kana mwei ũũ ũte mũthelu, fertilizer wa thooa wa nthĩ nũkwĩthĩwa ũivika va Kenya, na mayĩũnengana nĩ kenda kũtetheesya aĩmi kwongelanga lĩu va Kenya. By this month, end of this month, the first consignment of fertilizer that will be used by our farmers next year will be arriving in the country. We have made necessary interventions. I am looking forward to working with the minister, the PS, and the bureaucracy in the Ministry of Agriculture. We have a program to import 300,000 metric tons of assorted fertilizer so that we can assist our farmers produce and we can deal decisively with the challenge of cost of food. No ũtaingĩ kana mwaka ũsu twendete o naw'o ũte mũthelu, mathũkũmi onthe ma selikalĩ kũla kwĩ mwene nthĩ methĩwa mailika ũtw'ĩkanĩ wa matukũ aa kana digital. Aitũmĩa ĩvuso yĩu kũweta kana kũvikĩa ũmũnthĩ, Akenya mbee wa milioni 3.5 nĩmakovete mbesa isu sya Hustler Fund, vala mbee wa silingi milioni 7 ngove kwa oyu. We have sorted out the challenges we had with eCitizen, and I'm happy to report that by the end of next year, all 5,000 government services will be available on a digital platform. By 7 a.m. today, we already had 3.5 million people on that platform, and 700 million Kenya shillings had been made available, had been borrowed on that platform, and I am also happy that we are seeing the trend of repayment. Katĩ wa aandĩki aa atĩnĩka eũ 51, Ruto nĩwatũnga wĩanĩ atatũ kuma selikalĩnĩ mũvĩtu wa President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta. Joseph Kĩtheka, ngilivotĩa vilingi wa maũvoo va Mũtongoi TV. Na ĩndĩ twĩkwatya aandĩki asu mevo yu, silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩkũvikĩĩa kwĩanĩĩsya mawatho ala yathĩte ene nthĩ. Twamba ũthyũmũa vanini tũsyokethetye na maũvoo mbeange. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavilany'a mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtwi nzĩnĩ, mwĩkaa make ũndũ ma Masakũ ma mũka, nenyu ma Masakũ, mwĩkaa nyamae ũndũ ma Makuenĩ matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu, mwĩmakwata me mavyũ, maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa ndaa, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa kala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23, verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial star 811 star 462 hash to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendee na mbee kũmanyĩthya. Nzama ya kũandĩka alimũ ya TSC nĩyaweta kana nĩkũnenga yanya ya mbee ya kũandĩka alimũ ala mekwatĩw'a kũsomethya amanyĩw'a ma junior secondary nthĩnĩ wa isese ila meũtwaĩĩsya kwĩ mwainĩ wa mbee mwakanĩ tũendete. Nthĩnĩ wa livoti ya mbee ya nzama yĩ mwanya ĩla ĩkũthia na kĩsomo kya CBC, nĩwetete kana silikalĩ nĩkũandĩka alimũ 30,000 ma kũsomethya kĩsomo kĩĩ kya CBC, na vala kwĩanana na ovisaa mũnene wa TSC Nancy Macharia, nĩ kana kwa oyu mena ũnyivu wa alimũ 68,000 sukulunĩ sya sekondari Kenya yonthe. Angelina Muse nũkũelesya mbeange. Methodist. Go and sign there. Methodist. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala wavingũa konteina ya mĩtianĩ ya KCSE, na ĩla yambĩĩa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ vaa nthĩ ya Kenya, CEO wa nzama ya ũthũkũmi wa alimũ vaa nthĩ ya Kenya, Nancy Macharia, nĩwaumbũla kana vena ũnyivu wa alimũ 68,000 masukulunĩ ma sekondalĩ, vala waweta kana alimũ asu 30,000 nĩmakũvikĩĩa kũtetheesya vanene nthĩnĩ wa yanya yĩu, vala makũvikĩĩa kũnenga ivuso masukulu ma junior secondary kwĩ alimũ asu makũvikĩĩa kũandĩkwa mwakanĩ ũkĩte. Already in secondary schools, that's where we have the highest deficit at 68,000. And this grade 7, of course, now in the CBC structure joins what we used to call secondary, because it's junior secondary. And therefore, we shall use some of these teachers for the junior secondary, as well as we have some for primary schools, and the rest will go to the 844 as we know it, but that is what TSC, the modalities that we are working on, so that in January we recruit these teachers. Macharia nĩwaumbũla kana TSC nĩyĩthĩĩtwe ĩyandĩka alimũ 5,000 kĩla mwaka. Aiweta kana yu mũvĩa ũũ nũkũendeea na walany'o ũũ wa alimũ 30,000 kĩla mwaka nzikaĩonĩ sya kũsũĩsya yanya ya ũnyivu wa alimũ mbee wa 116,000 masukulunĩ onthe vaa nthĩ ya Kenya. Government has been very kind to us to give us 30,000 teachers to employ. You know, we already have a deficit of 116,000 in this country. So, and we have previously been employing 5,000 teachers every year, so that thousand will go a long way in trying to reduce this deficit. Ĩngĩ nĩwaweta kana mũvĩa ũũ nũsyokea maũvundĩsyo ma alimũ ma CBC, na ũla ũkũweta kana nũnaũngamĩtwe nĩ kumana na ũnyuvani mũnene ũla watwaiwe mwainĩ wa nyanya, aiweta kana selikalĩ nĩkũvundĩsya alimũ 60,000 ma class kya grade 7 nthĩnĩ wa masukulu ma junior secondary. Remember, we started training before the working party was put in place. We had, when the junior secondary was going to secondary, we had started training, but we didn't finish because when the new government came into place, then we had the working party. And therefore, we still have those funds and we can train some teachers at least to start with the grade 7. Kavindanĩ kau nake Mũsumbĩ William Ruto aineena kavindanĩ kala wa kũsĩĩa kwĩthwa kĩthitũ kwa andĩki atĩ nĩka 51 vomanĩ nene ya selikalĩ, State House, mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩwaumbũla kana nzama ya TSC nĩkũmandĩka alimũ 30,000 mwainĩ wa mbee mwakanĩ tũendete nĩ kenda kũtetheesya kĩsomo kya CBC. We have also authorized as government the Teacher Service Commission to hire the largest ever cohort of teachers. 30,000 teachers will be hired by January so that they can help us deliver on the most important component of preparing citizens of this country, that is education. And we will make the necessary resources available. And we have asked TSC to give priority to the teachers that are CBC compliant. Ĩngĩ Ruto nĩwakũlya mũvĩa wa kĩsomo ũĩkĩĩthye kana nĩweekĩa maũlany'o maĩlu kũtonyethya kũkĩlanĩlya nesa kwa syana ungu wa mũtalatala ũũ imbya wa CBC. It is my expectation that the Ministry of Education will move with speed to ensure that there is synergy and there is seamless transition of all our children under the new CBC education curriculum. Mimi nataka niwaulize wazazi wote, hawa watoto ni watoto wetu, na ni jukumu letu pia kufuatilia vile wanavyosoma shuleni, kuwasaidia na homework, kuwasaidia na ile kazi wamepewa kule shuleni, lakini kama serikali tumepatiwa mapendekezo ya kwamba kwa kiasi tuweze kupunguza gharama, hasa kwa wazazi. Amanyĩw'a 884,263 nĩmo makwĩkalĩla mũtiani ũũ wa KCSE vaa nthĩ ya Kenya. Macharia aiweta kana nĩmosete aũngamĩi ma mũtiani ũũ 10,416 nthĩnĩ wa isese syonthe, o vamwe na masupavaisa 11,332, na invigilators 49,127. Ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa, nĩtawa Angelina Mose. Nzama yĩ mwanya ĩla ĩkũtetheesya kũkitana na mũnyao na nzaa ĩla yĩkumbĩlĩte Akenya, mvikĩĩa yu nĩyũmbanĩtye kĩmanza kya milioni 542 sya kwĩtaa na Akenya kuma kwa andũ ma ngoo ya ũlau, makambuni na ngwatanĩo ingĩ. Nzama ĩĩ ĩla ĩtongoew'e nĩ ovisaa mũnene wa kambuni wa Safaricom, Peter Ndegwa, yĩweta kana ilovia ithi syĩtũmĩwa kũthooa na kũnyaĩĩkya lĩu na ingĩ iitũmwa kwa ene nthĩ ala avinyĩĩe, vala Mũsumbĩ Dr. William Ruto wakathĩĩa ngwatanĩo kĩvathũkany'o kwa kwĩyumĩlya kũkwata mbau nzikaĩo sya silikalĩ sya kwĩtaa na ene nthĩ ala avinyĩĩe. Asante sana. Asante sana. Thank you. Kũngĩ nĩ kana kwa mũthenya wa kelĩ kĩatĩanĩsyo mbunge ya kaunti ya Makueni nĩyatwaĩĩsya syĩkalo sya kwosa mawoni ĩũlũ wa mĩtalatala ya ũvĩndũku wa nzeve na wosany'a wa koti kauntinĩ, vala ene nthĩ ala mavika syĩkalonĩ ii mendekethya mĩtalatala ĩĩ yĩkĩwe moalyũku mbee wa kũvĩtũkĩthw'a na kũtw'ĩka mĩao. Ene nthĩ aa nĩmenda mũtalatala wa ũvĩndũku wa nzeve kũalyũlwa kũĩkĩĩthya ũthũkũmi wake nĩwambĩĩwa kĩwangonĩ kya ndũanĩ, ũvathũkanu na ũndũ wendekethetw'e, ũndũ ũmwe na kũvyaĩa itheka kwa mwamũlo wa kĩwango kya masomo, vala nthĩnĩ wa mũtalatala wa wosany'a wa koti, ene nthĩ menda kũolwa kwa kĩwango kya koti kĩla kĩũtilwa nthĩnĩ wa maũtandĩthya amwe ta ma ilavu, mĩraa, itheka, katĩ wa ingĩ, o tondũ mwandĩki witũ Ken Mũlinge ũkũelesya. Na ĩndĩ mavũa asu twĩthĩwa tũiũnengelelya o tũendeee, tũisonga na mbee, nĩ kana ngavana wa kaũnti ya Kitui Julius Malombe nĩwaweta kana nũkũĩkĩĩthya waki wa nyũmba ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya sivitalĩ wa Thitanĩ Level 3 nĩwathela, nĩ kana ene nthĩ ma kĩsio kĩu maeke kũnyamaa maitambũka mũsyĩnĩ wa Mwingĩ kana Kitui. Aineena sokonĩ wa Thitanĩ nthĩnĩ wa ndambũka ya kũkũnĩa maleve Alphonse Mũkwayũ, ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kya MCA ward ya Kyome Thaana na tikiti wa kyama kya Wiper, Ngavana Malombe ĩngĩ nĩwathanie kana nũkũĩkĩĩthya sitima nĩwanyaĩĩkw'a kĩsionĩ kĩu nthĩnĩ wa myei ĩthanthatũ yũkĩte. Lina Mũsangi ena maũvoo aa. Oneenea sokonĩ wa Thitanĩ Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua, ngavana wa kaũnti ya Kitui Julius Makau Malombe nĩwaweta kana kumana na ũkũlyo wa ndongoi sya kĩsio kĩĩ, itongoesyo nĩ ũla waĩ Seneta David Musila na mũyumbe wa kĩsio kĩĩ Charles Nguna, wa kũminũkĩlya kwakwa kwa nyũmba ya kũia mĩĩ ya akw'ũ kana mochari kĩsionĩ kĩĩ, serikali ĩĩ nĩkũminũkĩlya mũradi ũũ, o vamwe na kũĩkĩĩthya kana kĩsio kĩĩ nĩkyakwata mwaki wa sitima. Mheshimiwa CNN aineena angũlya ambĩa, "Ngavana," nũndũ naĩ ngavana, aĩ navĩthĩtw'e nĩvĩtũkie, nĩvĩtie na navĩthw'a, ambĩa, "Ngavana, tafadhali, sisya ũndũ ũtonya kwĩka nĩ kana Thitanĩ ve kũndũ kũte sitima, nĩ kana tũkwate sitima." Kyu nĩkyo kĩndũ kya mbee nakũlilwe vau mathikonĩ. Nake Seneta Musila aineena asya, "Ngavana," nũndũ nĩnaĩ ngavana, tũnasindanaa nake. Ambĩta, "Ngavana, nĩnambĩĩe mochari vaa Thitanĩ, na mochari ĩsu ĩyaaĩsa kũthũkũma, nĩngwenda we yu nĩwe ngavana, tondũ nĩwe ngavana, ũsisye wĩse kwĩthĩa nĩyathũkũma." Ũmũnthĩ, vaa Thitanĩ, nũkie mũno mũno, nĩmũnenge ripoti nĩ kyaũ twĩkĩte ĩũlũ wa syĩndũ isu. Nĩmũkwenda kwĩwa ripoti? O ta ũu nĩwaweta kana silikalĩ ĩĩ nĩkũĩkĩĩthya mĩradi ĩĩ nĩyathela mbee wa myei thanthatũ ĩte mĩthelu. Nũndũ wĩ mũtongoi, ndwaĩlĩtwe kwĩthĩa wĩ mũtongoi wa kĩnyongo. Ũkyasya tondũ ũyũ nĩtũnasindanaa nake na nĩwangũlya ndyĩka kĩu. Twĩ vau naisye ngeeka kĩu. Mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ na ũla nĩ MCA wa Mĩuanĩ Harrison Maluki, na ũla eatĩanĩte na ngavana me vo, MCAs angĩ nĩmatũngie ngavana mũvea kwa kũmwoloota ũmwe wa maminista kuma wodinĩ ĩĩ ya Kyome Thaana. Ngavana, nĩ mũvea nũndũ wa ũtembelea andũ ma Kyome Thaana mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, namo nĩmakwetelie na ũtanu mũnene. Vaitũ, kĩla ngwenda ũmũkũlya no kĩndũ kĩmwe. Andũ maitũ ma Kyome Thaana, wodi, kaũntĩ yitũ ya Kitui yĩ na wodi 40. Na syo wodi 40, ngavana aĩlĩte kũandĩka maminista 10 peke yake. Lakini katika wodi isu syonthe athiũka na asya enda minista kuma vano wodi ya Kyome Thaana. Ve ũndũ mũnene mbee wa ũsu mbaitũ. Nake MCA ũla ũkũkĩmelelya mata kĩvĩla kya ũ-MCA wodinĩ ĩĩ ya Kyome Thaana ungu wa mwavũli wa Wiper, Alphonse Mũkwaiũ, ũsakũaninĩ ũla ũvanĩĩwe kũtwaĩĩswa matukũ nyanya mweinĩ ũũ, nĩwaweta kana ethĩwa ũkanengwa ĩvuso ya kũtw'ĩka MCA wa katatũ wodinĩ ĩĩ, akaĩkĩĩthya kana nĩwamathũkũma ekali aa. Kyome Thaana na part of Kitui, mimi nashukuru sana vile umekuja kuangalia hospitali hii. Na tondũ mavata maitũ manenganwe, nĩna wĩkwatyo mũnene kwĩsĩla andũ ano, kana kwanzĩa matukũ nyanya ngetha MCA woo. Kĩndũ tyo mwĩtĩlye, ĩtyo metyo metĩtye, ĩndĩ tyo netya mũno, na ndyĩtĩtye nesa mũno ĩvinda kĩĩ. Nĩmũnenge. Kuma Thitanĩ, wodinĩ ya Kyome Thaana Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua kaũntĩnĩ ya Kitui, ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Kwa mũthenya wa kelĩ kĩatĩanĩsyo, mbunge ya kaũntĩ ya Makueni nĩyatwaĩĩsye syĩkalo sya kwosa mawoni ĩũlũ wa mĩtalatala ya ũvĩndũku wa nzeve na wosany'a wa koti kauntinĩ ĩĩ, vala ene nthĩ ala mavika syĩkalonĩ ii mendekethya mĩtalatala ĩĩ yĩkĩwa moalyũku mbee wa kũtw'ĩkĩthw'a kana kũvĩtũkĩthw'a na kũtw'ĩka mĩao. Ene nthĩ aa nĩmenda mũtalatala wa ũvĩndũku wa nzeve kũalyũlwa kũĩkĩĩthya ũthũkũmi wake nĩwambĩĩa kĩwangonĩ kya ndũanĩ ũvathũkanu na ũndũ wendekethetw'e, ũndũ ũmwe na kũvyaĩa itheka kwa mwamũlo wa kĩwango kya masomo, vala nthĩnĩ wa mũtalatala wa wosany'a wa koti, ene nthĩ menda kũolwa kwa kĩwango kya koti kĩla kĩũtũlwa nthĩnĩ wa maũtandĩthya amwe ta ma ilavu, mĩraa, itheka, katĩ wa angĩ. Ken Mũlinge ena livoti ĩĩ. Nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Kĩbwezi kya ũmĩlonĩ wa sua, syĩkalo ila syĩsĩkĩe ta public participation itongonĩ ma MCA wodinĩ sya Masongaleni, Thange na Mũtũtũ wa Ndei, ene nthĩ ala makonywa nĩmenda mũtalatala wa maũndũ ma kũkitana na ũvĩndũku wa nzeve, ũla ũkwoneka wĩkĩĩte ũtalo mũnini wa ene nthĩ kũkonywa nthĩnĩ wa kamitii syĩ mwanya ila syendekethetw'e kũtetheesya kaũnĩ ũũ kũvĩndũa. Nĩ kana kwongela ũtalo woo, o ĩngĩ mayenda ene nthĩ ala meũkonywa kũkwata maũtĩo. Mwene nthĩ ũla wa masinani kũũya village nĩwĩthwaa esĩ na ena esĩ ũndũ climate change kĩmũvinyĩĩe vau, nũndũ ndwambĩĩa kwaka mũsyĩ kuma ĩũlũ. Nĩngũlya keka silikalĩ witũ wa Makueni County nĩwambĩĩa kwaka mũsyĩ kuma village, wĩthĩa nĩwaambata tũkoka katika cluster, na tuma cluster tiũka sub ward, nĩ kana tũthi vau ward level with the committees at least syonthe sya combine vamwe, nĩsyeekĩana vinya, na kũũ nthĩ masinani mwene nthĩ nĩwasomethw'a mũno na avundĩwa mũno ĩũlũ wa climate change. Komitii ila siũsakũa ikasakũawa sielekele mwene nthĩ, ũkethĩa mwene nthĩ nĩwafaidĩka, ũkethĩa mwene nthĩ wona maana ma kwĩtha na kaũndi, na ũkethĩa mwene nthĩ wavikĩĩka. Mũtalatalanĩ wa wosany'a wa koti ũla waanĩtye masoko ma kaunti ya Makueni kũndũ kũtatũ kwĩanana na ũnene wamo, soko wa Wote, Emali, Makĩndũ na Kĩbwezi yĩkĩwa kĩwangonĩ kya mbee, na soko ingĩ ta Salama, Sultan, Kĩunduanĩ na Mũtũtũ wa Ndei yĩkĩwa kĩwangonĩ kya kelĩ, vala atandĩthya na ene nthĩ ala mekwenda kwambĩĩsya viasala makaĩvaa koti kwĩanana na kĩwango kya soko ũla meũtũmĩa na w'o wendeka ũvĩndũwe. Na kũvetanga soko wa Mũtũtũ wa Ndei, ũla meweta ta wĩ nthĩ na wĩna ngusanĩsyo sya mĩvaka na kaunti ya Taita Taveta kuma kĩwangonĩ kĩla ũĩ. Mũtũtũ wa Ndei no taoni wendee na ĩkasa na wĩkasĩte mũno nthĩnĩ wa kwĩana. Na nataka kũsisya nĩmeekie mawĩkĩte katika zone B, ambapo maũlenganĩtye mũno na taoni imwe nene syĩna maovisi manene ta ila syĩ Wote na Kibwezi. So nĩ tũ request wĩthĩa at least keka taoni wa Mũtũtũ wa Ndei nũndũ ũna affectiwe mũno nũndũ wa maũndũ ala manaĩ kw'o, ũkethĩa at least no watheew'a rates syoo, wĩnanengwa ta taoni ila ingĩ. Kĩla kĩngĩ twakũlya nĩ kana etha ve changes sya ena wa plot, nĩnaĩle committee ya county ĩla ya kũ change masyĩtwa nĩyaĩle kwĩka kĩu kwa mĩtũkĩ, nĩ kana ũkethĩa etha nĩ plot yakwa nĩyandethya na ĩnamina kwaka kwa ĩvinda ĩla yaĩlĩte. Ĩvyũvya ĩla yokĩlwe nĩ atandĩthya ma viasala ta ilavu kumana na kĩla meũweta ta kumĩthw'a kwa koti wa ĩũlũ kavindanĩ kala mavingũa viasala syoo kwa ĩvinda ĩkuvĩ. Yĩ katĩ wa maũndũ ala ma MCA ala mavika syĩkalonĩ ii mekwatĩwa kũthakya mbee wa mbunge kavindanĩ ka kũneenanĩsya mĩtalatala ĩĩ ĩlĩ, mawalĩku mayĩkwatĩwa kũla ene nthĩ mekwĩw'a kĩatũ kĩmavinyĩĩe. Ta umĩthya wa mbaa, andũ nĩmeathie rates ĩũlũ nũndũ viasala wa mbaa wĩsĩ nĩwalimitiwe masaa kuma 5 to around saa 5. Athu no masaa manini, no koti wĩ ĩũlũ nũndũ ona sales syoo nĩsyatheeie. Kĩla kĩngĩ andũ maitũ nĩmaasya, ta ward plan, the ward climate change committee, yaĩlĩte nthwa iconstitutiwa andũ makethwa, ti lazima wethwe mũndũ wa form four nĩ kana ethwe committee, but that is a requirement. No ma challenge, maasya no wethwe wĩ mũndũ mũseo ũtonya ũtethya kĩsio, lakini kĩsomo kyu kya form four nĩmaasya kĩ ĩũlũ. Nĩngwenda kũĩkĩĩthya kana tũithi kwĩkala nthĩ ta mbunge, nĩngũkwata moko, kana nĩngũmaũnga mũkono, kũhakikisha kana syĩndũ ila mendekethisye ivĩndũke katika mĩao ĩsu. Nĩtwahakikisha ta mbunge nĩsyeekĩwa maananĩ, no kenda wĩse kwĩthĩa nĩ mĩao yavĩta pena mawoni ma mwene nthĩ. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV kuma Masongaleni, kauntinĩ ya Makueni. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, nũndũ wa masaa twĩtĩkĩle twĩkĩle ngĩthyo vau. Ateo nthĩnĩ wa mathaũ nĩ kana Ghana nĩyakũnwa nza wa round of 16 ĩtina wa kũtandĩkwa mbao ilĩ kwa vathei nĩ timu ya Uruguay. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ nake Sharon Ndinda atwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Twĩthĩane saa 3:30.